हेलो, भाई चलता? हाँ, गरम बा? अच्छा, पानी गरमावा। हाँ, पानी गरमावा था। कहाँ पानी गरमावत है? लड़की देखे जाए के तो है। हाँ, हेलो। ए भैया, जाके लड़की देखे आओ। हाँ, लड़की है, ठीक है। हाँ, हेलो। अरे यार, ए बाबू, फिर फोन आ गया भाई। तोहार सुना, अगर ऐसे फोन आए तो तोहार बियाह न होए। अरे, वो पैसवा चाहे ना। अरे, पैसवा ना, पहले चला, तू लड़की देख लेता, तोहार बियाह का वो हम मना करे। ए भाई, तू रहा जा। जा, जल्दी बात जाके कर। लड़की है, बाबू। लगा, तोहार बियाह न होए। ठीक रह गया बाबू, जाके का हो, का हो, ठीक है। आवा यार, देखा मेहमान है बाहर। जय राम जी की। हाँ, हाँ, भैया, बैठा, बैठा, बैठा। अरे, बड़ा लेट हो गया रे यार। देखा, लड़किया के फोन बार-बार आवत रहा। चलो, बैठा, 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 बैठा। यार, बियाह हो गया, जल्दी से हम करा के कैसे अपन ग्रह ले ले खत्म। आवे में कोनो परेशानी ना है भैया? ना, कोनो परेशानी ना है। अच्छा, एक बहुत फोन आवत रहा है। अच्छा, अच्छा। और बात ठीक ना? हाँ। बैठे। हाँ। का, कोनो दिक्कत का? नहीं। हाँ। उहे लड़किया के मतरिया के तई शरीरिया गरम बा। हाँ? ए बाबू। हाँ। देखो ना, ये जो है बाबू ना, सो जाए। का सारे नहीं कर, तोके सारे करू काम उम ना होगा। यहाँ लड़की देखे आया, ससुर सीमेन चढ़ावे आए है। हे भैया, उ शरीरिया बुखार भा हो, यही के नाते गरम भा हो। अरे, हम समझे थे, बैठा। मेहमान, हम समझे थे, ई एके नशा है सारे के हरदम। पशु डॉक्टर हो ना? अच्छा, बैठा, बैठा, हम लड़की के भेजत है। ठीक है, भेजा, भेजा, भेजा जल्दी यार, इसे हम परेशान है। ला, लड़की आइगे। लड़की तो बहुत सुंदर बा। देख, कोई पसंद है? हाँ, हाँ। चल, ठीक है, पसंद है। ठीक है। बाबू, ठीक है, तोके पसंद है। का बच्ची, लड़िका पसंद है तोके? काहे के बाबू, बोलत ना भाई? हाँ, ए बाबू। हाँ? एक ना? हाँ। ये तेरा बाइक का? हाँ। उसको उठाई ना, एक हाथ डाल के चिल्ला रहा है, वो आ गया। सारे कहीं के, चल, चल, चल।